जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई, मैं राव अब्दुल गफ़ार, पाकिस्तान, ज़िला लोधरां, गांव का नाम चक हिमता। और इस टाइम, भाई, मौजूद हूँ मैं सऊदी अरब, शहर मदीना शरीफ में। और पीछे से इंडिया से हमारा गांव था, ज़िला रोहतक, तहसील गुहाणा, गाम बैंसी और गोत हमारी पंवार। और भाइयों से गुजारिश है कि आपने शायद एक हरियाणवी टीवी पाकिस्तान में माशाल्लाह बहुत है जी, तो एक हमारे भाई राव इरफान ठाकुर साहब हैं, तो उन्होंने मुझे चैनल बहुत अरसे से बनाया हुआ है, तो अब उसने प्ले लिस्ट चैनलों की जारी कर दी है। उस प्ले लिस्ट में आपको हर तरह का म्यूज़िक मिलेगा। अगर आप म्यूज़िक सुनना चाहते हो तो आपको म्यूज़िक मिलेगा, अगर आप रागनी सुनना चाहते हो तो आपको रागनी मिलेगी, अगर आप कॉमेडी प्रोग्राम देखना चाहते हो, आपको कॉमेडी प्रोग्राम मिलेगा, अगर आप फानी ठाकुर साहब की वीडियो देखना चाहते हो तो वो भी आपको इसी के अंदर मिल जाएगी। तो ये कहने का मकसद ये है कि आपको इसके अंदर से तकरीबन तकरीबन अपनी हरियाणवी ज़ुबान, पाकिस्तान में, इंडिया से, हर चीज़ आपको मुकम्मल तौर पर इसके अंदर मिलेगी जी। जो प्ले लिस्ट में इरफान भाई ठाकुर ने बनाई है, उसको हम बहुत बहुत मुबारकबाद देते हैं और उसका शुक्रिया भी अदा करते हैं कि उस भाई ने इस हरियाणवी के बारे में कुछ सोचा। और माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त काम कर रहे हैं, बहुत ज़बरदस्त। आप एक जाके विजिट करो उन सारी साइडों का, तो आपको पता लग जाएगा जी कि हमने सिर्फ खाली घर बैठे बैठे एक अंगूठा दबाना भाई, जिसको बोलते हैं लाइक, एक सब्सक्राइब करना और एक वो घंटी सी दबानी है जी, जो आपको हर टाइम ताज़ा ताज़ा और अपनी हरियाणवी ज़ुबान की खबरें, चैनल और आपको ड्रामे, प्रोग्राम, रागनी, हर चीज़ आपको इसके अंदर से मिल जाएगी जी। तो मैं सब भाइयों से गुजारिश करूँ कि हम रल मिलकर अब पाकिस्तानी हरियाणवी ज़ुबान के लिए काम करें, सिर्फ घर बैठे बैठे, हमारे कोई पैसे नहीं लग रहे। घर बैठे बैठे भी अगर कोई भाई हमारा काम इस पर कर रहा है तो हम उसका साथ दें। और जैसे कि इरफान ठाकुर साहब हैं, ये ऐसा काम कर रहे हैं, माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त काम कर रहे हैं जी, अल्लाह पाक खुश रखे इनको। तो हमारी यही ख्वाहिश है कि इंशाल्लाह हम ये चैनल को बुलंदियों तक लेके जाएं और हम सच्चे दिल से साथ देने के लिए तैयार हैं और आप भी सच्चे दिल से साथ दो, ताकि हम अपने कम्युनिटी के लिए, अपनी हरियाणवी भाइयों के लिए कुछ ना कुछ कर सकें जी। तो मेहरबानी सर, अल्लाह पाक खुश रखे जी। तो इस बात पे ज़रूर आप विजिट करो जी, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट्स करो लाजमी। आपको हर चीज़ मुकम्मल तौर पे मिलेगी सर। थारे नैना बड़े बेईमान हैं, दिल में रहते हैं, दिल से ही अनजान हैं।